Omuloli muherwa, ambi musipindi esia Khusangalile Omwami, buli khabuli buli mbaboranga mbu khuli ano nende abahana befwe, abahana belonga. Noringala nori kweli, uno welonga, uno no wefarulena. Nobusangafu bwange okhurerera omwimbi we chinyimbo chiria chisinza Omwami, alala nokhuberesia Omwami luyali. Njomberesia abakhali khubola mbu amera kaye nakali, ese nangwa Prisca Achuki, Western Nyota TV. Ano niyo, ambi ambi khuchiririsia imbakha yolukendo lwaye olwokhusinza Omwami. Ambi ano. Webale muno. Ya, mera kange bananga Linda Juma, ndi mwimbi we chinyimbo cho khufumia Omwami. Nandi osinza wauka. Bora khuelewe sa. Orula mumbeka sina? Ese ndula imbeka ya Busia. Ya, ndula Busia Funyula. Funyula. Oli nani? Ese ndi Namwanga. Namwanga. Omanyire mpaka inono yao. Amanyire. Manyire lokolola eko. Manyire bandu bangi bauka mbu khusina ndi olomaloma ngendi. Ndi wa mara khabiri. Ndi Sameni khandi ndi Bunyala. Oli Sameni. Oli biosi. Ambi ambi, Linda. Webale muno. Nihale nihale nomuchaka amakhuwa akokhwimba kano? Nihale ninjaka amakhuwa kokhwimba kano, lakini khubola sa Nasaye mbu ario muno. Orio. Khubera buli lwosi arwemiangia. Nikhubona mbu ebindu sibicha, lakini arubolanga mbu khandi khukhoyere sa khwendelee ngolwa adakha. Kabisa, kabisa. Omanye omwimbi, omwimbi uria omanyire esi akhola mu industry khubikha birambi. Kharo nalomalomera sa baria bembi basisimbukha, nibenyere bosi bolekho kama Linda. Ne sina sia okhuloma nende baria bembi abengira khwimba lakini sibamanyire khusina bemba? Ne sina sikwaniba omundu kama omwimbi, ama omundu ulia oberesia luyali Nyasaye, akhaire akhole khunu kho abe omundu ulia ochaka khwimba? Sindu sia imberi niwingira mukhwimba, okhoyere omanye mbu sochire sa mbu odakha abandu babone bioli okholanga. Lakini sia imberi mbu okhoyere oberesie Nasaye, yani kibe kama ni mirimo kia Nasaye akhulanga mbu omukholere. Nomanya mbu ni murimo kwa Nasaye akhulanga omukholere, sonachaka odakha mbu bandu babone mbu oli okholanga endie. Kabisa. Lakini Nasaye mwene nonakhola abandu babone sioli okholanga. Orio. Baro bembi bangi, olola mbu omundu abola ari, "Esie sosi ndakhire khubakho kama fulani." Nachaka khwimba adakha okopa milukha kia mwimbi fulani. Eyo ni ingira indayi kweli yocha kama mundu ulia owemba? Eyo sini ingira indayi. Omanye khuri nende bandu ba obola mbu ndeunjanga fulani ngakhola, yani kama mundu okhuberesiangia odakha mbwe wenye obe wina imberi iyo. Khukhoyere khweunje khubandu bari imberi bakhole bulayi, lakini siukhoye uchake okopa bindu bia bakholanga, mbwe njaka okhola mbwe inywe ofwana nga fulani. Awo oli okoranga khubera sonamenya ngewe, ni sonarusia sindu sia Nasaye akhubere ngewe, onachaka odakha oba nga mundu uria. Nibikha biochaka odakha ofwana nga mundu fulani, manyanga mbwe sinewe. Okosie ingira. Ya, omara okosie ingira yao. Ne omanye mbwe ata nindi ngesie endi, bario bandu bari obona mbwe mundu yemba bilayi endi, niokhala obola mbwe mburanga chinyimbo chae chindiranga khumwoyo kwange. Muringale lakini norularula sa ngewe mwene. Yani khola sindu siomanyire mbwe Nasaye akhubere sino, rekha ochaka ofwane, odakha okhola nga fulani. Khubera sonyala waba nga mundu fulani. Wadong'e sa ewe mwene. Khuringala khu industry ino okhwimba chinyimbo chiberesia Omwami luyali, khuluchi khuli bangi bali khulolamo nibachia nibaringala kisasa. Ama mundu niyengiramo, yengiranga nende isubi iria yokhwenya okhunyola sende, nabakhana bachaka ari, ne khandi bimusisia olole ori alula. Bandu bangi bengiranga nibamanyire mbu esende chiri mubundu muno. Lakini sonyala waunyola sindu abundu oraraka. Obwadieri. Mpaka mberi weme, ochake okonya chakira asi. Sinochaka oba nende chimbiro mbwe nyinya nyole, nyole. Sonanyala khaba. Cha sa ngonyala, cha sa nende sididi sioli nasio, oracha mbu khubera wingire odakha sende, winya nini industry ikhukhole nga bandu bandi, okore mbu banjiraye. Bandu bachakira, auma mundu yanikhanga bindu bie biabirangamo bibi khumitandao amena. Kharo, ewe orachaka khweunja mundu nga afwana nobola mbu, "Siesi nyinya mbe endio, mbu nyinya nyole sende nge chanyolanga, nyinya nyole bandu banjandikenge ninje otumika abundu nibandipa sende chinyingi." Biumao. Ewe saba sa Nasaye wao, khora sa Nasaye wao mirimo mwene, nomanyire mbu ochire omukhora mirimo, lakini sinocha okonya sende. Nocha okonya sende, afadhali okhole biashara rwanyi iyo. Obwadieri. By the way, khulonda makhuwa ke sende ako, banamuziki be chinyimbo chifumia Omwami, ama chisinza Omwami, bafaidika barie ama banyola barie sende? Binyanga mwoyo. Obasanga ogume mwoyo. Ogume mwoyo. Ni kama ochire mdala ora batanga sindu, eh? Silinde imberi sikhule. Khubera wicho, wicho tagokesa imberi yo. Lakini binya mwoyo muno. Binya mwoyo. Khubera onyala onyola bikha bindi mbwe orusa orusianga ni sonyola. Ebyo nebifunakanga bandu mioyo. Aundu abola mbwe, "Ai, khaba. Khangonye ingira namani nganda nyola sende." Lakini bidakha khwekasa. Wekase. Wekase. Kabisa. Ne hara khuchia wasa khukholesa obwadieri. Abandu balabe bachiri buka, hati mungula cha wimbe echo. Mungira sinaya mbole bomnyala mwanyolakho ritongolo. Nimulangirwe ama ni bibere biri. Omanye chingira chonyola ritongolo ni chinyingi. Onyala wacha mikutano mundu nakhulangira abundu, wakhola huduma yao, yakhulipakho, yani kama shukurani yakhuba. Alafu bandu barejestanga nde makampuni kano ka bembi. Omanyire saa hii ndiyo, sibaberesana sindu sia maana, but echo ne chingira chireranga hoho chosi, yani, osanyakho kidogo, ureka nora halala. Onyala ocha mikutano ke bakhulipakho, onyala oba niwerejesta wanyolakho sindu, bandu bakulanga Skiza codes. Ndio ne chingira chirera. Lakini pole, kala, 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 kala. No, osahira, osahira muyali. Ngandi. Haro khurekeresya, omanyire olinda, oyo ori sayi mundu marire okhuelewa sikholekha mu khwemba khuno. Naro mundu ori okhulingalanga yekomba oba ngewe. Obwadieri. Omukhonyere yenye khucha Skiza, nachiari, yenye khucha makampuni karejesta kano, nachiari. Yenye khulangwa, sina sinakera langwa. Kweli. Omanyire mu bindu kama nitakira abundu wa Skiza, onyala baruo bande abari akulu yehoho, efocus iri khula lakini, ubora Nasaye ori uno. Yani, pengine mbu office chino chiri ena, onyala wadirana nomundu mbu sindu sia imberi, niwacha niwarejesteria, omanye mbu Skiza chao chichaka khureranga, ata nonyolanga khumosi 250, shida iumao, aya, onyala okhumala orejesta nende bandu ba nini, ba MCK bano, ese bana khuberesangakho. Alafu omanye ebindu biokhwalikwa nabio, bilingana nende nini, yani, huduma yori nayo. Khubera bidakha sa kama obonanga abandu, ewe nga wekhwaniangia mwene mbu odakha oba bilayi, sindu siodakha orusia khubandu siosi, sikhwanie sibe silayi. Khubera chinyimbo chao nga chirula, nechinakhurerera mwene, bandu bachaka omanya mbu, "Ai, uno ni wina, lo namulanga echakhola uno." Yani, mundu nga anapokea lwimbo olwo, nga lunamudira khumwoyo kwaye, nga lunamukhonya abundu, endo nebinachaka orera, abandu nibachaka omanya mbu uno ni wina, nyala omurera yakholakho sindu sino mukanisa yange, sinyala okhonya mundu abundu fulani endi endi. Ne bili mbwe munalangwa ni isubi mpaka unalipwa. Si ni isubi mbwe mpaka unalipwa. Nalolangwa wadonga ono bobe. Omanye, ebyo nebigere bembi bangi sa, ibandu babola mbwe nomulanga mbwe mberesie change mberi. Lakini, sibiri mbwe ni isubi mbwe buri akhulangire mpaka akhulipe khaba. Bikha bindi ta sokhole sa mirimo kya Nasaye. Mundu anabona ngo okhorere na abola ino na asante yao. Sibiri mbwe nocha mbwe osa mbwe yimya humya mbwe mpaka bandi. Mpaka bandi. Ebyo nacho, nobera bandi. Sibakholanga ebyo. Abandi bakuba khulinda bombera muno nokwa. Namala bakhora, ori muno, wakhora. Wakhola service. Orio muno Linda. Orio muno muloli muherwa ni khulomaloma nende Linda Juma. Linda Juma yemba chinyimbo chilia echisinza Omwami, onyala khubola ori khuberesia Omwami luyari. Khulomaloma olukendo lwa mwanamuziki, kawaida wenya khwemba, mwanamuziki uno khochake oboboye ama bakhumanye, ama bakhuberesie ifuma ilia, paka ochakire abundu. Ne Linda yachakira bwene ao, harali ano manye khunyala khwamanya khuli uno ni Linda. Aina chinyimbo chiene cha niwimba nosa okhubola ori kweli, omwana uno yakholere makhuwa kalia akaukisi. Ambi khwendelee nimbakha yene ino ya olukendo olwa mwanamuziki. Kharano Linda khulingale khuho balia okhuchakia mu music, ochire opare, wandikire, ori subi mbe kuno, ndakhakuche kuri. Esina esibechanga abandu khung'ang'ana ama challenge, ama mbole, madinyu sina ko mundu abiriranga mu khunwa abisi lwimbo? Madinyu karuo mangi, bandu baumia asi, ano onyala wabona mundu achakire nihandi obona sa mbu akorera aumao. Sindu siembere chisende, chinyasia abandu. Wabona mbu onyala ochire mu studio, orera olwimbo lwao orekodere lururire, bandu bangi babiranga khubidinyu bie chisende, bindu ngebio. Nebikiranga obona mundu arinda ong'ang'ana khuria. Sacha ti, omanye buli mundu adakhanga mbu niachaka khwimba, yenyanga sa abweyo sa kube sa mteremko nabo. Kabisa. Lakini bindu biolanga imberi iyo, ebikhukinganga sonyala wakhola ni bindu kama sende ebyo. Ouma mundu onakhuborakho mbu, "Ano kata norakhorere endi wekase sa." Omanye munini, mu industry yokhwimba, idakha obekho nde mundu obere hakulu, omanyirekho sindu. Ata nocha nomubora mbu, "Ai, ese mbona ano njorere," nakhubora, "Ai, biao bino kata ni bididi. Ese ndabendi, ndabendi, ndabendi." Ebyo bikera mokwa khubola mbu, "Oh, khane siesi khanyala ndema ndendelea okhola sindu sino." Ebidakha obekho nde mundu. Yani, mentor okhuborakho mbu, "Khola endi, khola endi." Khubera wengene, onenyola sa no. Noli sawa. Ebindu sibicha. Ne nikhufunya mu challenge chene chino, olola mbu, imbosi babola ya maana, olola ori mundu achire, afumire, ndaka chirabwakho khandi, ali asi. Ndi khureba olwande olwe makhuwa ke isubira. Isubira yosi ibechanga iri nende ishida. Omanye bandu baumanga lisubira mbwe kata nibikhayire rero, nyala ndakhola sindi siakera ndaba ndarinyire. Mundu yemanga abola mbwe, "Nyinya nikhola sino, nyinya njola abundu fulani," nobona mbwe sibiri nga odakhire. Nobona mbu erisubira liao lifunikhe, ouma, yani ori mbu, "Ah, ano niye sa binjo sisie mwisho. Sinyala." Yani, odakha obe mundu wa, nobona nibiracha, okonye ingira yindi konyala warula abundu abera khukhwamisiakho. Bas. Obe sa mundu wema. Ne mbolanga mbu ebikha bingi nolama, bikhonya mundu muno. Khubera nochaka ocha mwene mbu odakha obe okhuririkhane buri abundu, sibinyala biabe ndio. Bikha bindi bidakha osabe Nasaye, omurebekho mbu, "Kweli, ata ano nibirindi nibikwamire, nyala ndakhola sina khundarula ano?" Yani obe mundu wenu wakula lisubira liao. Sibiri mbu buri lwosi nosingira nonyola. Iri inyanga yindi okosa kabisa. Nomanya mbu ni bulamu nibo. Orio muno mulori muherwa, ndi ano khulomaloma nende Linda Juma, okhurula mumeka ya Busia, khulomaloma makhuwa akobwimbi. Ewe nga omwimbi, pengine onende liswali lioreba, inamba ibira asi wa screen eyo, onyala sa oruma liswali liao, mukhanefu Linda eche khukhonyera khusirisia majibu kamaswali kao. Khulia nokhubola olukendo olwa bembi. Omukhanefu Linda ali hano, andi afunyira inisi olwimbo lwelwe ndakhutakho wimba haene yo lwimbo lwa inisi olwo mundu naringala nali kweli, uno amanyire esiakhola. Ambi ambi, wendelee mulubuchiro olwokhwimba. Harano, khudakhire khulomaloma khulwimbo lwenyise lwiyakha luno. Olwimbo lwene mbere khubora khumuloli lulangwa luli. Olwimbo lwene lulangibwa Mungu Waweza, yani Nyasaye onyala. Nyasaye onyala. Olwa kwanza lwalulangwa luli? Olwa kwanza lwa ndarulanga Dhahabu. Dhahabu. Olwinzira Mombasa. Ndalwinzira Mombasa. Mungu Waweza harano lulondrekho. Mungu Waweza harano luriho. Esi khano lulanga endo tarisi? Lwimbo luno ndacha, ndali nende vidinyu vya ndabonanga. Omanye lwimbo luno lwecha ningoriwe mbo siro sindu siali sicha imberi ira sihanda tize, yani sendaranyala. Ndenyolanga mbo lwimbo luno mara olunyola ndi nalwo, ningore mbo ndakorwa mbo khusina ndio lwandikanga. Haro ndamaloba mbo enyandikire lwimbo luno, ndio paranga nyocha olurekoda, ndecha ndenyola mushida yindi. Ninja khobola mbo ndakhola endi, yani siali sindu siambona, ai, sieng'ene sinyala. Lakini ndandeunja nimbona mbo siliho sindu siandaborerenge Nasaye mbo anyala, kweli anakhola sindu sino. Lwimbo olo lwecha, yali kama, mbole mbwe, kama bufunuo bwe sindu siali sili khuchanga imberi. Ese ndalengoremo mbu sinabenge, haro ndolamo nimbona, oh, khana samborerenge mbo onyala sino, siandimo sino, ndabiramo sa khubera onyala. Khulwa omundu orekeresia, kata khe amanye ni madinyu sina kawabiramo. Kari madinyu, bindu, yani ndari nindi okholanga mirimo avundu, mirimo kiechanikibwa bia mundu sakhuborere mbu echa okhurekhia mirimo. Nano omanyere khuri mutown ino bindu ni vidinyu. Buri sindu mpaka okule. Ouma mundu mbona bora. Omanye ni so, nacho mudala yo mundu ali wae mumbi. Omanye ni khuri mundu mumbi, sechanga sirurere ni mirimo. Khubera mundu ari mudala yesi kata nibarenga bebusi badakhanga mbwe bamanyire khuri onyala wamba busindu. Ni mirimo kicha sa kibwanga, yani sa nindarapangire. Nandechanga ninje halasi ndeba Nasaye, ai, nese ndakhola endie? Ndanjire na simberekho mbo banyandaire bambora mbo bina bendi, bina bendi. Yani kwali muda mudinyu, omudinyu muno, kwandekhalanga ndereba, "Nasaye, ndakhole." Omanye bindu bichaba bidinyu mpaka wenyola, omanye, bikha bia kira emirimo kini kia khukholanga, lakini sini emirimo mbo osembere mbo ori nende savings abo nochenda khukhonya. Nende onyolanga sana olipakho inyumba, ori awo nokholakho sana mahitaji kao madidi. Khaba emirimo kekhecha kiabwa, niwe unja mudala, abandu bosi, bindu womanya sa bindu bia mudala. Ndekhalanga. Biola bikha wenyola ouma sindu siri, yani omanye, iri inyanga ndolanga nja khofunga. Yani ori fasting nyawe, sibiri mbo odakhire. Odakhire, lakini ete sioria siumao. Siumao. Sikwira automatic fasting. Ninja kukumbuka mbola mbwe, oh, khani luno lwimbo lwamborerenge Nasaye mbwe unanyala, kata bino unanyala. Haro ne lwimbo lwocha nilwibulwa haro. Lwimbo lwecha nilwibulwa nimbola, he, Nasaye anyala. Ni kweli yanyala yambisia mu bidinyu bia ndarimo ebio. Ndecha biabida ndarula, ndari Mombasa, lakini ndecha ndarula. Omanye ndachakho lwimbo lwanja kucha nindiyo, challenge nichichire. Lakini Nasaye chanyekula muriango, sakira ndi ano sai. Yani. Byari byomu. Haro hano khulia mundu obira amadinyu kama ka wabiramo, iko sina sya khubesia mwoko ochirira? Omanye ese sindu sya ndekhalanga nimbola mbu ebikha bingi efwe khuri banadamu khupanganga bindu biefu. Onyala wasingira nobola mbu, "Oh, muchuri nyinya mbe nende mirimo, nyinya bandu bambone ndie, nyinya inyumba yange amenye munyumba fulani." Lakini Nasaye abechanga nde emipango kiaye. Ewe onyala obolanga mbu enyinya mbe khumirimo kiandikwa sende fulani, naye akhurechanga abundu fulani. Obona? Nano sindu sia maana ni ofukira nochanga Nasaye adakha. Niwamanyire omanya mbwe kuno ni mukhono kwaye, ali khuinyanga njende ingira ino, onamanya sa mbwe binabwa nonola abundu, obe sa kawaida. Nani biandecha nimbona mbwe ata bino bia mirimo ni bibwere, nimuma abundu wanyala ndaba, omanye ndola babanga mbora mbwe yani mudala, sonyala sa funya mudala, lakini nde. Wewe usimba wofunya sa mudala. Nani funya mudala, kweli sana ubona. Wana sa ndio nge usi. Funya ke kana na, ndio, orimo inongo ofunyira ori mudala, wikhala, ouma siosi siosi. Yani webonanga ni kama Nasaye nje ayi. Ndabona Nasaye mbo sifunyayo. Nobore mbu onanyala, ninyokhole sindu. Omanye se bikha bingi mbechanga nende ndahera obora Nasaye wange mbwe. Nore hasi no siandehorehaho, ewe mwene ne ori boya ibishanga. Kubera, kubwa yeri mwene. Obwadieri. Okumanya identity ya Omunyasaye. Kandi nano siyakanya, ayi bucho chandira. Imani yandusia musakira mboranga mbwe anyala siosi siosi. Ata ndabonanga mbwe, yani njorere mwisho matumaini kosi kabwere, Monday unja imberi na bindu bechanga bidinyu. Wola mpaka, ndolanga ndakusie bindu byo munyumba, yani Nasaye umanya. Ndio kumechanga imba hori kala kala. Omanye baro bandu bandi baparanga bari babira bindu kama ebo, mbu esialo siabaswila. Nebila nibabura omundu wabiramo, nabulala senga ndabiramo, endi lwa ndanyala khurulamo. Biha bino Nasaye adakha okhubisirawo, khubera ari omundu ari obiranga musindu ngesio. Ngari mano mange ndi ari omundu sa afungirwe inyumba Nairobi ano, ari omundu auma kata mbu endari asi muchuri. Lakini abona mbu endi ndi nisiesi ndamala obiraho mu bimubesamo mbu, oh, hane kata rero nga ndi ndi, muchuri nyala siesi unyola. O, maisha ouhaya, okusia bindu wanje oko nasi sili mwisho wobulamu haba. Okusia mpaka wadonga nesikombe silala. Ndabora mbu, ese ndakusia, ndalanga chingubo. Okusisie buli sindu sibwere. Aro wala sa chingubo. Wala chingubo, kubera niwe uja, omanye odahorie, oli wang'ananga mbu hakusiekho bindu bino, nipe mundu wenyumba ndio olinanga miremo abundu. Ni Nasaye sapangire so nabeyo. Yani bindu bihaya sa mpaka wihale obola, biha bino ureba mbu ni uno Nasaye niye. Ni imagine abechanga Nasaye adahanga opima sa imani yao, obona kama nani Job yabechanga. Mapita koko bechanga khu bandu ni bandu sikhumanyanga. Sibiri mbu mpaka fwana obe nofwisisye wina nga fwana sina. Imagine bindu byekholanga. Lakini nomanya mbu uno ni Nasaye, adaha mbe nde sindu sianyala ndaloma, ni makhuba ndaharureo mbu, ese ndasa bilayi. Nyimbire njorano, mumao sindu sianyala ndabura mundu, obwadieri mbanje okhonyanga sina mundu abundu. Bandu babira mu bindu bingi. Mundu sa yerebanga, "Ai kweli, ndola, mwaka kuno, corona nga yabereho bindu byanyasa, bandu bangi bauma mirimo, yani bindu biraba bilayi." Mundu yekhala siyereba, "Ai, ndanjirena." Lakini hata sini mwisho wobulamu haba. Imagine abundu obonanga hambo ano njorere mwisho. Ese ndolanga mwisho biha bindi mborana sa, omanyire, ese ndola ndachako, yani maisha ndabiranga mu maisha mpaka biha bindi njola mbora Nasaye mbwe, nibiri bya maana, afadhali sa fwe, hapana. Ura undi mpaka bolori po. Bino nebidinyu. Nebidinyu. Alafu sibindi mbu, oumaho omundu anyala akhubora, kando sande mwebusi, oumaho omundu, omanye biro biha bindi, mwebusi aro, lakini wenyaho omundu aba aho ambi nawe, akhuborera, omundu aumao. Yani maparo kabechanga. Noringala ingo yowa nobaringala. No baringale. Ano paro rano chako bola abakuringale. Sodaha kata obola. Silume. Kubera biha bindi ata okisa mwebusi. Kubera nobabora babechanga, mwana nga sanda. Mwana nga sanda. Ndabole ne nobabona bene nabasanda. Niye basanda, kira hateme. Mama kabechanga madinyu. Lakini Nasaye anyalanga byosi. Norio. Nosimirisia sana. Nosimirisia sana. Siwiri wachimbiro ngoche. Nocha imberi wa Nasaye manya mbona, sonanyole sioda. Changa enya. Anabola mbu ofunye nyuma, imagine Nasaye anyala okhurusia abundu. Wali lewa buli mundu ali obonanga, "Fulani nguyo." Nakhura sa asi. Yenya obona mbu, anemanga yali kose. Biha bindi bilinyo. Lakini bali obona mbu, niyamura asi babola mbu, ata ndeunjanga mbu. Saini nyamo mbu, nyingire mungira chindi. Chinja sa kunyumisia biha kubera. Bihaya. Bihaya. Ano chura wadaba kwa bolo khaba. Ngandi, habindu cha, omanyire esi lainde Nasaye mbwe, biha bindi norora, obonanga sa mwoyo kwao, nakuberesia amani indi sa. Lakini ere bambo haro ninda cha musialo, ninda ranga, ndaburanga wina. Nokuba uyo nakuburira ni ahumo, ebyumu. Ni makhono ka Nasaye sa yengene. Nonyala wanyola mundu yecha sa yakhuborakho sindu, ubona? Ne, kharo mbara chitabu ama chishida kama echo nechikeranga abembi bangi bamwa okhwingira khwimba chinyimbo chisialo. Kandi khubera mundu abola mbwe aundi yembere lwimbo nolwa olufumia omwami, nabona bandu sibanyakhanekho nabyo babona sa ni sindu sia kawaida, nabola, "Khakhole sindu sindi esichodira bandu." Yani mundu yemba sa sindu siosi siosi. Lekha sa nyimbe, yani, bandu bachake oba nende concentration khwesi, aro. Akhola siosi siosi. Siosi siosi. Mungira yabola, "Khangonye sende biosi." Omanye, bindu bibyo bechanga. Na labda eyo sa ningira iyo ngani mundu anayo konya sende. Mundu mwana. Ama mundu mukinyi. Lakini nende Nasaye binyanga ovumilia. Khubera nochamba enyinyasa sibinyalikhana. Anyala oba akhubikhire sindu mbwe, ewe odakhanga mbwe ofume bandu bakhumanye khumwaka, nakhubere miaka kirano ama ekhumi. Nano rinda sa bikha ebyo, nibiakhole. Ata onyala wang'ang'ana nende bindu bingi inyuma eno nibisiri khuola bikha biao, biumao. Wenya sa oche muchingira chindi, fwana wimbe bindu birindie. Lakini ese ndaboranga Nasaye mbwe, omanye sinzi yandikhalanga yasomborwa Nasaye mbwe, nindi musidinyo siosi siosi. Mbora mbwe, none ndusiano. Aki ndakhola sino ndo bwadieri. Ata nibiri okhola sindu nenda bino ndasibola. Nabingi. Nomanya ebindu bya mbonanga Nasaye changa nakhola mpaka mbola mbwe, khabi nimbora Nasaye mbwe nona lusiano. Yani obande ozoyana nde Nasaye wambwe, nokhorera sino ndakhola endi. Mpaka mbola mbwe, ata nimbora mbwe khane mbukule, anyala mbukule. Omanye nochaka obukula, mbu obande obuhusiano bwo obulayi nende Nasaye, mbu onyala wambora sindu noba mundu worinda, siekholanga sa. Obwadieri. Obwadieri. Kharo obonye kuri omusemo kubolangwa kuri mbu enjekesi ebecha bao ndamanya esiori. Khubembi balia ni lazima subi bakendera nende bembi basio. Borakho balia abaloli balola bari abandi besunga, mbu, "Oh, sinyala khwelomba mundu, khwelomba mundu." Lomalomia khubalia abasisimba. Sibiri mbuli khweri okomba mundu akhuboole nodakha sindu ikhangasi. Ata onyala oboole obona, omanye, efwe khuli sa banadamu. Biriwo Nasaye anyala yanda abundu. Banadamu ni banadamu. Khandu fulani khanyingiramo ndachaka obona mbu, "Ayi, uno kwali naye." Obona mundu ngoyo, nodakha onyola. Nomanyire mbu sindu sionyala osinyolakho fulani. Ata akhukholere si, ewe ikhasasi mucheo sa. Orabola mbu, "Sinyala ndamwere komba," osiri khuola awo. Kwa hivyo ewe ba sa nende, yani, bandere subira mbu, ata nakhaya, mwesudiekho sa mbu onyala. Bora omanyire mbu sianyinya nisi. Eso ne sindu sia maana. Bandu barua, bandu babolanga abundu nibebira barula. Lakini ori mundu omanyire siokhola. Bikha bino manye, rero orilamo riri sa, neria rahisi, alafu bandu babonanga ni sindu sia kawaida, bandu bebiranga. Mboboranga Nasaye mbwe, "Kata niwakhanda akulu, njichulisienge andari." Nesio siong'ene sinyala okhukhonya mbwe, niwechulisa awali, siwakhole wachaka khweunja mundu nachaka okhusaba bukhonyi wabona mbwe sibinyalikhana ndampa. Khubera wesi wali mungira, yani, bolanga Nyasaye mbu, "Njichulisiekho sa andari." Bandu bangi bebiranga. Sakira bolanga abundu obona bindu sibicha. Nyasaye achaka sa khwirakho budidi. Wachenja. Walola oli mwoyo kwa machi kolusiba. Sinibila. Akasi ako kadubukhira. Obona bano ndali nabo, mama. Nobaborera si. Binyamu, khuchulisienge Nyasaye. Arwekesienge akhwarulira. Nomanya warula, vindu vingi vinava rahisi sovikhola. Vulamu. Orio. Orio muno muloli muherwa, ndi khulomaloma nende Linda Juma, ndi khulomaloma lukendo olwa bembi, abemba chinyimbo chifume omwami, ama chisinza omwami. Saberesa, khudakira sikhu olwimbo lulwe lwayemba olwa Waweza, nikhurarekeresa khung'we machi, alafu khucha khufunya niwemba olwimbo lwene olwo olwa Mungu Waweza. Karibu mwami, karibu, omwoyo kwange. Karibu mwami, karibu, omwoyo kwange. Karibu mwami, karibu. Ewa, oweng'ang'ara eya Western Nyota TV, olwimbo lulangwa Mungu Unaweza. Lwembwa nende mukhana efwe Linda Juma okhurula mumbeka eya Busia. Kharo Linda, nikhuendelea neimbakha yefu ama nikhuchia, nikhuramalirisia sikhalo sino, ni nuchukira wemba lwimbo, nolola ori lwimbo luno ludirire mundu ama mbole bandu bembere mpaka ola buli mundu ari slain in the spirit. Ewe kama mwimbi, nesina sichanga mumakesi kao? Oh. Nano ese kama mwimbi, omanye, bikha bikhurusia lwimbo sikhumanyanga mbu luna bandu banalubukula endie. Ekho bechanga sa obole mbu endie okholanga huduma yange, ndio bandu banambola, "Ei, lwimbo luno, lwimbo luno." Lakini wabona mbu, "Ei, lwadira bandu," sindu siembere okhwera osabe Nasaye mbu akhurekhe mu level yoyo orusia sindu sidira abandu khandi mbu esiorusia sirecha siaba tofauti nende sindu siorusisie. Eyo, yani, lwimbo lwicha lurabakho tofauti nende abundu wovere. Yani, obola Nasaye mbu akhure mu line iyo. Osabanga Nasaye mbu akhure mu line iyo, wendelee okhola sindu esidira mioyo kia abandu. Makhuwa kamalirisia khuria mundu, ama khuria mulori, oba nosimbukha mumakhuwa koko okhwemba chinyimbo chisinza Omwami. Ne sina sionababoolera mulukendo luno olwokhwimba, kama uli omundu onakhulingana nakhulola ari uli role model? Mulukendo luno sindu siemberi sidaha oba omundu wokhwesimilisia. Mbu kata noranyorere, ba sa mundu wokhwesimilisia mbu nyala ndanyola, alafu khubera chino ni chinyimbo chiokhusangasia Omwami ama chiokhusinza Omwami, okhoyere ebikha biosi osabe, obe mundu wokhulama nosaba. Khubera omanye mbu chinyimbo chichanga sa chinyingi. Onyala wenyola ebikha bindi kata wimba sindu nobola, "Aya, nomani." Ndio chichanga nende Nasaye ngadaha. Yani, okhoyere obe mundu ulama mbu ebikha biosi biosi abechenge nakhwongosia, nakhuberesia sindu esiadaha abandu baye banyole. Alafu oba mundu wokhwesimilisia mbu auma omundu yanjanga rero, ata nyumba siwombakhanga khuludalo lulala. Mbwe nuwola abundu nokwama, orarekhera awo. Singira khandi, tema ngonyala wakhola sindu sindi. Omanye ebikha biakhukwamire, Shetani abonanga ndabanyala. Lakini bechanga mundu wema nomubora mbwe, "Siwakhanyala khandi." Mujale sindu sindi esili tofauti mbwe niyema nachaka okhukhwesia sanyala. Uria mundu okhurekeresia nabola lakini Linda yeche bekhalala nafu mulishirika liefwe, akhunyola ari? Ese sana sana mbechanga khu Facebook, bananga sa Linda Juma. Facebook osi ndarawo inamba yange, lakini mundu anyala yecha khu Messenger nikhulomaloma, manye challenge chiro chinyingi cha inamba khu Facebook. Kabisa. Onyala omenyanga no receive a call ni chindi kata. Nano onyala wecha khu Facebook awo, oninga Linda Juma, ucha khu Messenger khulomaloma, huduma, khubola alala, endio. Chinyimbo chosi chiri YouTube? Chinyimbo chosi chiri YouTube. YouTube khandumiranga sa Linda Juma. Sinyoberesa mundu bikha bingi mbu achambone fwana ndelanga wina Facebook, haniecha YouTube ndesa mundu wundi. Ni Linda Juma sa buri abundu. Oh, Linda Juma. Yeah. Nekhubalia bari na harusi, abari mubung'ano, amakhuwa kakamadala, badahire perform. Akhunyola. Bosi sa ngandi banyala banyola. Yaani, tudakho sa inamba yao kabisa. Ila banyala sa ndabale sa neshida yumao. Sawa. Oh, mundu nabona mbwe kweli awene mbwe maybe chinyimbo change chimukhuzakho nali nende sindu yenyanje khubole alala, unyala wanyola khu inamba ino 0705 27 14 03. Yani 0705 27 14 03. Onyala wanjubira olomaloma, endio sa. Orio. Makhuwa kakamalirisia. Makhuwa kani kamalirisia. Mbola sa orio muno khu Nasaye nende vandu vosi avemere ambi nange. Mbu khuvera sieng'ene sinyala ndanyala mu industry muno. Mpaka ave omundu mulala avundu fulani. Vandu vangi vemere nange, nyala navula kama pastor wange, Pastor Elijah, Pastor Catherine, ndi nde friends vavo, Agnes, Judith, vandu vandire mukhono vangi, family members vange. Yani, omanye nola avundu mundu akhuvola mbu, "Ai, sindu siokhola esio, nyenya sa omaintain ove ngori," ama mundu acha extra mile okhukhonyera sindu mbu at least uve. Mundu uyo oramurekhanga avundu wosi wosi wocha, mushukure mbu kata sididi sio mundu akhuva esio, nesio Nyasaye avechanga amubarikie nasio, nokhoere ove mundu wokhusitambua. Nambola sa vandu vosi vemera ambi nange, yani vario sa muno, khuvera sieng'ene sinyala ndanyala mu industry muno. Neng'we omukera nimbanga ndindi. Khuvera ninyimba chinyimbo chino sinyala ndavurira mwene. Ese mwene chinyala chambarikia vikha vindi, lakini mpaka mundu lwanira yesi navona. Khumbone mbu kweli ndukholanga huduma yange niyorera vandu. Orio. Orio muno khunyola vikha khwicha khulomaloma nende avembi avasisimbukha. Orio muno. Webale. Orio muno muloli muherwa, ndalomalomanga nende Linda Juma khulukendo lwaye, ama lukendo lwa ewe kama omwimbi, oba nori wimba chinyimbo chisinza Omwami, ama echiberesia Omwami luyari, omanyire bulayi, norekeresiakho khubaria bosi abali mulukendo olo nibamedire, omanye nadwala amadosi imberi wao, anakhubola orarora sena awo khaba, awo nedende nilio ne onamirikha, sena lwande eno, khwekesia, amanyire, osi ngulwa uli osimbukha, konya abandu kama Linda Juma, manyire mbwe Linda Juma niramarisa, ulikho khundema barukorera academy yokhonya abandu in the next 3 or 5 years. Mubora mbu ebene biri khubera ese mwene ninjikhalasi. Chiro challenges chandabirire, chambirirangamo, nimbolanga mbwe sinyala ndakanyakho omwimbi yosi yesi uwambona mbu unari nesindu sia maana imberi yosi cha. Sinyala ndarekha abandu nga mbolanga mbu Nasaye nakholanga Nasaye mwene. Mu miaka kicheke yo mpaka mbe ndavundu. Nimbona sa mbu sino ni sikhoere, mpaka mundu uyo mudire mukhono. Yani mbolanga sa sana sana. Mostly njikhalanga nimbola mbu vindu vya orphanage. Khubera ese mwene ndava orphan, viro vindu vya ndaviriramo. Nanu mbolanga mbu sindakhakanyekho omukhana yosi yosi, mostly vari orphan, vaviriramo vya ndavirirangamo. Nasaye akhole sa mwene imberi iyo. Vindi vyave sa ushuhuda. Orio. Orio muno muloli muherwa wahurira, niwenya khulomalomera lukendo lwao olwo khwimba, ama lukendo lwao kama ewe omwimbi, lomaloma nafu Western Nyota TV, khunosirisia kokene oba nori. Orio muno khukhalala nafu, sipindi sino sya Khusangalile Omwami, ndalomalomanga nende Linda Juma, okhurula mumbeka eya Busia. Khumera nesie Prisca Achuki, Western Nyota TV, ano niyo. Gari.